লেখক সম্পর্কে, লেখকদের সম্পর্কে, তাদের বই সম্পর্কে আমরা জানতে চাই। Mitelna namnik bijok, rasong man·a kragipa, chingni jong Mithun Raksamko, angko ia cholko ro·nani gimin. Aro anga angni gisik ning·aoni aro ka·tong ning·aoni biko mitelna namnika inan. Bangladesho ia mandirangni songdonggiparangni gisepo abachenggipa ka·chenggipade bian saksan ong·a. Garorangni ia Garo boi melako ka·gipade. Uni gimin anga Bangladesho songdonggipa gimik Garo mandirangni ong·e ia jong Mithun Raksamko anga mitelna namnikbea aro rasongkoba on·na namnika. Mano inoba ia rasongko man·a kragipade bian ong·a. Angni kna·gitade aro ha·ia gitade ia boi melan ia Kalachandpur jolode ian skanggipa ong·a aro abachenggipa ong·a. Anga February-ni 2 tariko ino nape nikna man·a, mande bang·a aro tebilrangba dike sajae donga, boirangba, ki·taprangba bang·a. Sipangsa re·bae noko ninga ino boi mela ong·a ine. Aba nike aro kingsa kinggni boirangkode ra·anga. Da·salba angni jako ia donga Garo Bibaho, Clement Richilni segimin. Aro Sangsarek Mandirangni Wanna Porag Richil, Juel Bin Johirni, isongni segipa. Aro ia an·ching Garorangni gisepo dao saksa rasong man·a kragipa ia chasongni pantirangna rama mesokgiparangni gisepo saksa ong·a. Pantirangko mikkangcha re·angna didiatgiparangni gisepo saksa ong·a. Sohel Mrongni segipa ia Garo Paribarik Ain Prosongo Obhibhabokotto Nabaloker Jimma Bhoron Poshon ebong Dottok ia ekoba angni jako donga. Anga chanchia ia boirangko an·ching ia chasongni mande bi·sarang, panti me·trarang irangko poria ong·ode. Ia dike ong·ode, Garorangni bia ka·giminrangni bidingo uni niamrangko aro uno an·chingni bewalni gitade morang morangko dakna nanga. Urangko bisong name tali ha·ina man·o. Mano inoba da·ode an·chingde nikna man·a. An·ching mandirangde gipinrangko ja·rikan pakma ong·a. Foreign culture-rangko ja·rikenga, da·ba rurirangko nike gaye holudrangkoba da·ode nikna man·enga. Chengo jerangko chingi chonmitingode dakarangko nikja, urang dao sokbanga. Irangko poriode isong urangko ha·ina man·o aro an·ching hawa Garo Bibahoniko irangko poriode irangko isong ha·ina man·o. Asolede an·ching mandirang bia ka·jokono, bia ka·na skang ba chachi ka·grika somoirango badige daka mo daka urangko ha·ina amode iko porina nangno. Aro iko porigija da·ode an·ching iko jodi guala, ambin sal dingsaode, angni chanchiade sal bang·jajok, an·tangko gualanide. Uno modakno manjangde gualangnajok da·ode saokobade nikna dhuti gani bia dakarangko skuo, Hindurangde dike topor ganarangko, aro ba holud sitarangko, gaye holud nakarangko. Irangde an·ching A·chikrangode mandi bewalrangode dongja. Aro hawa sari bewai ka·arangko, chra nok, ia dike bewai nokchami ka·arangko, urangko ha·ina nangode, irangko porina nanga, aro an·chingni Garorangni iarangko ha·ina mode ia Sohel Mrong name tali nitoe bia ha·ina gita dike mangna iko an·chingna lekkia. Anga pantirangko didina sika andake na·song ia ki·tapko brebo, poribo. Aro chengo an·ching A·chikrang badike wanna sangsarekrang mo·na wanna. Urangko name tali ha·ina amode na·song ia Porag Richilni aro Juel Bin Johirni bisongni research ka·emona ia lekkigipa boikoba na·song pori pa·bo ine anga aganna sika. Mano inoba da·ode nikna gimikan wangala mo anjokono agan ringa wangala Garorangni nobanno utsob nina bla. Asolede dike ong·ja. Urangko ha·ina amode na·song irangko pori nibo. Anga ia ikon aganimona aro da·oba anga ia rasong man·a kragipa jong ong·oba, bilsirangna chona ong·oba, uade chanchiachade, bini gamrangchade, chingna bati dal·a. Bini chanchiarang. Ia jong Mithun Raksam, ia Bangladesho skanggipa, aro Dhakao songdonggipa Garorangni gisepo, daka bang·bea mande skiarang bang·a. Indiba ia jatrangni, an·chingni mandirangni gisepo jerangan boirang singa, lekkinga, bisongko didi niatna gita dike. Ino bia boi melako ka·ani gimin anga bina daurabatai rasongko on·e angni ia agananiko anga inon matchotatna sika. Mitela gimikkon. Namen namen mitela.